Amara, kare ni doŋ kop me yeŋo tank calo man te wot dok piny. Wan tye kede kare me kubere kede gamente kede dul okene apapat, a ote kelo system me pii ame odiyo adiya. Romo bedo National Water, romo bedo pii ame obuke piny i rwom amalo ame oket i kin piny, a nyo doŋ te bedo kede kare me jolo pii ame romo jo ducu i kin pala acel acel. Man obedo yika ame member me parliament atye kede ŋec, atye kede diro kede kubere, calo Eddie Morris Ogweng, tye kene aye romo timo tic. An aŋeo ber ni wun itye iniaŋ ni caa-ni NRM obedo pati a jo tye amaro. Daŋ omio naka jo mogo ame pe tye i te pati me NRM tye anyigo anoko pati-ni, nwoŋo otye alworo bene i ŋete, ento otye amito. Gin a dok tye obino ni, en i Laŋo jo lwoŋo ni ikiro. Ikiro mo me tuko i kin kal, mio obuto oko i wore, ote bolo teŋe, ka oner te jiŋo kede mac, mac te romo kome, akalle oko kome te doŋo aber yam ayama, ame ka nino oromo me kayo, ikao kede len ciŋ abic keken me koŋ nino akoŋo. Tye ni Baibul kobo ni ka ibedo alyet bed alyet, ka ibedo aŋic bed aŋic. Ŋattoro keken ame tye amito bedo i patiwa ni myero odony kan aler, me tic karacel kede jo me neno ni pacowa odoŋo. Ame ŋat a pwod moko kara pi can pi Lira City West obedo an Eddie Morris Ogweng. Ka nino 15 oromo, akwayo lwak me Omito ni jo ya karacel ote miyo Eddie Morris Ogweng kwir. Jo mok tamgi ote miyo President Yoweri Kaguta Museveni kwir. I yoŋe mono jo waŋe piny, cakki meya, wot kede piny naka i kancil, wan ote miyogi kwir. Amito kobi wunu ni Lira City West pi kare alac pe obedo kede kare me doŋo, pien pako onwoŋo pe tye. Doŋ akwayo wunu ni jo me paco, tima wunu ber, iyer wunu jo ame owoto i City Division Council bed jo ame otico, ame niaŋ i kom doŋo rok me Uganda, ame ka gin otuno kuno, gin bilaro lok ote keto tamgi karacel i kom plan and priorities me Lira City West, ame ka abino bedo kedgi i kancil, oromo leyo karacel, a ote moko, an acwalo i parliament, a ote tic kede i yo aber. Wun iŋeo ber doŋ mini kuto, Omito tye kede villages nyo ni cells aboro twal. Ame i kom cells aboro-ni, ka gamente okelo PDM milion 100, bedo ka ginnoro titira atira ma romo cukal kilo 1 ame otono i pii ame tye i ade adwoŋ, romo? Pe romo. Doŋ awoto i parliament me Uganda me neno ni kodi tam me nyayo ni bedo tye. Ento kare ducu myero oye wunu karacel ni Omito tye alac ata atera ame cawa moro myero jo me kancil ye a ote poko kome aryo, ame ka lim obino, poko i akinawa bedo ŋo? Bedo yot. Kan okene an awoto iye nwoŋo ni PDM, kan okene jo te nwoŋo 200, 300,